Alhou shikimthi, eno ina khelo ki petha pesü viewers kümtsülau tsü dagan. Tsala hipau lono ningu Alhou tsa lo kiptanye, atsanye tia, timi lhoaye lo amikucho pighichekeu ngo, Alhou mikucho kama dolo kiu kütüki kiu anikena, ningu Alhou tsani kiu pe anikena tipau kiptha ju shiani. Ike God's righteousness and man's self-righteous. Timi lhoaye lo amikucho pighichekeu tipau ye Alhou mikucho sümonam, kungu lo wolve kepu shilu nanimo kena tipau Alhou tsa lono ningu ko, kiptha ju shiani. Hipau lo tomo pilikepu ani. Ikemu best example ye, ninguno Paul lu life lono, Paul lu kukhu lono chulu shiani. Ninguno ithulu keu no, Paul ye pa ye Tarsus mi. Pano Alhou lo khaileghi phivri ye pa je Saul ke. Pano Alhou lo khaileghi kano pa je kapesü Paul kuve. Eno pa ye Gentiles kughuno pa ye apostle lakhi ke. Ike pano ishi pike. Tsala timi kono timi lhoaye. Eno putu tau achievements to kulve chono. Alhou lo ship kul kepu shiaghi kea ye. Epi pano pepa keu ye. Pano ishi pepa ne, moni maye. Pa ye kitam sasü kemi gani ke. Moni maye. Timi lhoaye pesü shilu je keu, niye pükhü likepu alau anike. Khuala no timi lhoaye pesü shilu keu, pükhü kepu ani aye. Niye tinguno shilu kepu ani. Paul ye Pharisee mi ke. Ipu Paul ye ayeza kümtsü pepku chekemi ke. Ipu pano pikeu no moni maye. Ashila no pini aye. Alagha lono pini aye. Niye timi kütami nguno akiviu akikheu ke. Timi lhoaye lono pepku keu, mlau chekeu lono pini aye niye pükhü likepu ani, timi nguno laumu ani epe ani kicho. Ike, Paul no Paul lu tüküxü shepetsü keu lo, ishi pano pepa ne. Number one, pano pikeu no, niye punuo atsala aküta cheu lono aphighi kugha ve. Aphighi kugha keu circumcision hipau ye, tipau kikhi ye ashila, pa ye Abraham lagha kepu ani ye. Alhou no Abraham kama ashakhi shikela, ashakhi tipau michipu ye, aphighi kugha keu. Ipu aphighi kugha keu tipau kikhi ye, Alhou gholu keu kikhi shighi, Abraham no aphighi kugha pu Alhou kama dolo ashakhi shikeu covenant ye, aphighi kugha keu ke. Juda no atsala punuo atsala küta cheu lono aphighi kugha cheni. Chikulu kikhi lo ye Ishmael lagha, Esau lagha no punuo ampe chighi aküthu lono aphighi kugha cheni pe. Ningu ye Juda kumomi Gentiles ko keu, Juda kumomi ko ye aphighi kugha chemo. Ikemu Juda mi kena aphighi kugha che. Ikehu ayeza kikhi lo ye punuo atsala küta cheu lo aphighi kugha ve keu yeza ke ono pano pa punuo atsala shio atsala küta cheu lo pa aphighi kugha ve keu pano tipau pesü pikeu ani. Akiniu no pano pikeu no Israel mi lagha lakhi shi ipunse. Ke pa ye ina bhami kumo ke. Ipu pa ye ashila no pa ye Israel mi jike cho. Israel mi jike. Alhou no no sasü khichekeu, kipta chekeu lagha ke niye pa twa tsapen. Aküthu no niye Benjamin lagha ke. Jacob nuli chighi kini dolo, Joseph tigüzü Benjamin anpau ye, kümtsü dolo, aidraje, bureaucrats, technocrats, tipau ipeghi chekeu, ashila tipau lono, Benjamin lagha ye, elite ke, pano ye, society lo Juda mi ko olaghi ku akikheu ke pengi ti pano pikeu ye. Abidiu pano pikeu no, Ibrimi no punu kemi Ibrimi lakhi ke. Paye hipa khoto ima ki ye, Ibrim Israel mko ye kasu suve ke lo. Inami ye lo ve ke lo, Ibri tsap mo, iti Ibri tsap im thave ke ben. Ikembana pekeu ye, niye ajilana Ibrahim shibi punu, ipu niye iu language, ine pekeu ye, niye Ibri tsa penke, Hebrew, Bible Old Testament ye keu ye Hebrew lo ye keu, paya tsa tipo pesu, akumtoshi, tsala, alhai, amikucho lono, ajilana, alagha lono shikepshari ke ye, niye hike epi penikecho. Apungu vana pikeno, Juda miyeza. Juda miyeza pepukukeu lono pinya ye. Niye Farashim la hike. Juda mgholo, kemtse dolo ayeza kapta pechekeu ye Farashim ke. Mosa no chikeu ayeza chighi kini, Sinai lono chikeu. Gholo, ayeza 613, Israelimqo, Farashimqo, Judamni pechekeu tipau ye Farashimni pepukuchekeu tsape. Pike toi ayeza 10 Sinai lono chikeu ngo. Itaghi tipaqo lo 613 te atipu paye Farashim keke ayeza pepukuchekeu lo pinya ye. Paye Farashim ke, religious Farashim anke, kemtse dolo, akipulukitau high caste sa anke, high caste, el alagha olo ikua kikho ke ben. Akitsomana ben keu no, ena azükini shichekeu lono pinya ye. Niye akuko shikirime khechekeu lakhi ke. Judaism Mosa no shikeu yeza. Wala akhoto Farashim no shinkeu ye azükini kecho. Ike Muslimqo no jihadi ben. Hindumqo no RSS ben. Teotoi Judamqo ye te Paul ye Damascus lo uchekeu ye, akuko kimeni uchekeu ye te paye, azükini Farashim zükini vechono, akuko kimeni uchekelo na Ampeu Jisü da pakukecho. Ike paye, ayeza pelukeu, Farashim kikla yebako kemtse paye, azükini ye akuko kimechekeu tsapen. Number akitsüniu, pana pau achipiu pekeu ye, ayeza pekeu lono amikucho shikulupu, shaye, niye tukutiye kumu kahakeme. So, ayeza pelukeu lono, tukutiye kahakeme shinkeu, tipau lono shaghinkele ye, niye ayeza kikile tukutiye kahakeme. Paul ye hipau kapasü timi lhoye lono, timi lhoye mikucho lono khalu kepu shaghi keye. Niye hiya kuchopu anke, monyu moye. Khalma sakeu timi gholo atu ye pana hipau piangicho. Verse lo, ye Philippian 3 ajo 4 lono 7 tolo phi akeu lono ajo 7 lani sipeni. Ikemu, ino kiu ala shilu paghi nanu, Kristo ghenguno tipaqo ye adou kepi ino kihivai. Pano Jisü sasü Damascus lono kushou plu, pa nyethi Ananias na akighi shi tsüpu khakhevepu, pano Alhou bi lepikeu no, Ampe Jisü lepikeu no, noye pilo kiu shipeni shi ani kea ipi khoshi leve keu ye. Eno pa nyethi khakhevepu kemta, pa ye akichi khikepu lono, niye azükini vecheo no Alhou ye mikucho no cheni ketono, niye Alhou ithi keu zükini akighi thilo no kumo kena, ipi pano tipa vetha lupeke. Teuno, nibuko lo eno niko niho lagi, timi kutomo hito keu. Alhou ye mikucho vecheo no akhipichumo, arishomo, daskimemo, shibu sala keu kha, akimki tsapi keu kha, azükini shakolokou, le, le chighi sa ketsü, thoka kümtsü sheu. Ipu nono kümsa keu ye, noye tia achipi shani kha shighi kümsa keu. Ikemu ninguno Paul khile tuluni keu ye, pa ye hipaqo kümtsü shikemu pano shakram shede, ino kiu ala shilu paghi nanu, ye Jisü Kristo lono ino tipaqo ye adou kepi kihivai. Ike Greek tsala adou shive peghi lesson tsala aki mishipe de pa mokemu. Ino Kristo itive kemta, iu tokulu ichipiu tipaqo ye tipa tsüsü ipi kihivai. I count them as a rubbish. Ike rubbish hipau ye Greek tsala ye skubla pai ye. Ke skubla diye kena pai ye, aba pai ye biche, nasho shukeu atiba tsüsü pai ye to. Ike pano ashi lono Farisi, Israelmi, Ibri tsa pen, Judami, alagha kikhau lagha, ikemu pano Jisü Kristo sasü Damascus lono kushou vekemtsa pa ye tipa ye, count them as rubbish. Pano tipaqo ye, tipa tsüsü ipi pano kihive keu tsa pen. To, ike tighenguno, eno nonguno, eno timiqo no Alhou ye la mikucho shikeu ye achipi kumoi pe amo ke. Nye tipau condemn shi tsa amo ke, pipusa tsa amo ke. Ikemu tipau shakeu lono, khal nani kashi, kungala wo nani kashi kümsa gha ye, ningu Alhou tsa vecheo no, ningu kümsü ne. Roma kedo 10 ajo 2 lono Paul no Israel mko shepe shitse. Ashepe ike. 10 ajo 2. Ino pano kughenguno ashepe shilu nani ke. Keti Israel mko ghenguno Paul no ashepe shitse. Panongu ye aghilo khi Alhou lo azükini acheni. Ikemu panonguno azükini shi chekeu hu ye kuchou kighithi sümo püzü shi acheni pe ani to. Israel mko ye Farisi mi eno Sadducees qo azükini ayegha 10 eno akhani tsüghono chighi ti tipaqo kümtsü pe kuve pu. Panongu no kümsü ke tipa vecheo no kungala wo nani kashi kümsü keu zükini tipau ye ka panongu ye aghilo khangikemu, akighithi akeu lo ngo makeu ye, khalvekeu saving knowledge, assurance of salvation kaha pu, ashi lono azüni ani ipi Paul no Israel mko shepe shisikeu Rome akedo 10 ajo 2 ithulu. Hipau keu ni ye khalaghi kümzap khangike, ni kulo kümzap khangike. Ike, ninguno tipa shela Apostle mla kedo 8 ajo 26 lono lhop diptolo kusho angim Ikonium kini vekeu ye li Ethiopia mi officer lakhi no pa ye Jerusalem lo ke. Ipu pa ye kushu keno pa ye akümla gho pesü Jerusalem la acheni kilo pu alhomla woche. Ikelo ye woche kelo pa ye khurukulu lo cheke, chariot lo cheke. Ikela Alhou nguno Philip vilo peni. Timihu chekeu kupulu lo lo. Ipu pagholo ikalo. Eno pavilo inchulo ipike. Ike khurukulu tipolo chekeu lo Philip no oi. Ikela Philip no upu pasa sü kümtsa kela timi hipau Ethiopia mi akje hipau ye Bible phicheghi ke. Ku phicheghi ke Isaiah gho kulo Ampeu Jisü no pheri lakhi toi. Keu mu khoshi de mo püzü timi gha, timi aya kha ghi uno pano agha shive keu, pheri shipu thive keu tipau phicheghi ke. Ike Philip no Ethiopia mi akje vilo nchoi, nono ku phicheghi no no ive thalani ma? Ikela ye, akje no pikeno ye timi khua no, ivilo mo kela ye ni thamoi. Ipikelo ye, Philip no Isaiah lo keu ghenguno yeve puani ne tipau shekulu shi pavilo ipikelo kila. Ethiopia mi akje ye kishive kea. Pau chere khurukulu la khapu azhuani. Ike niye baptism shive keu lo timi khua lo ila khake puani kesha. To. Kela ye Philip no pino jipete, no nomlok cho na? Nono kuchou no pula gha na pa ye, no ye baptize sü nani pu, pa kapasü na baptize sü se. Timi tipa ye kote, pa ye Jerusalem la akümla wo süpu wo cheni si. Ipu pa ye Bible phicheni si. Ikipu pa ye kha kulu ghili ye chamon si. Ikela Philip no pa kupulu lo püzü, Jisü ghili pesü mütsümishei pavilo pu pano tipau lono de thalve keu no, kha kulu mütsümishei ve keu no, pa kapasü azü lono baptize keu ningu no, apostle mtachine thila. Titoi, na Alhou ke ikelo timi le nju kela no ye punu kitheva ma, no ye khaluva mo pano pa ye, timi aki cheu no, nia tsala tipau lono baptize se. Alhou ke akemi qo lo, no ye Old Testament ye ku ke enjo na pa ye. Ipu ngai dak mano, Alhou ke pengi qo no ikapasü Alhou lo dedication shikive cheu no ihi chene pe. Te ye kumo ke cho. Te Old Testament kumo ke. Old Testament ye apnaza no no dedicate chike qo no, tipau ve cheu no, no ye Alhou ke akeu tipau ye. Te Alhou tsala kipsa mo ke. No le thila khe no personal encounter with Jesus. Jisü o le thila khe no Jisü ye o kha kulu ke pi, pirma sa keu kha thang keu tipau no Old Testament ke tono. Baptist shi keu no, no no Alhou ke akeu. Opuno za no guna kini shike. Tiye tipau ye Old Testament kumo ke. Tiye alhoayeh, timi lhoayeh mikucho lono. Paka psa pu Alhou ke akeu ke tono. Tiye Jisü sasü azü ke ningu na lau no Alhou ke ti saving knowledge. Ne khaluva, Alhou ne khaluva, Jisü ne khaluva keu tipau, no ye tipau, mütsümishei shi thebe ithi masa ke. Ne, te ono ningu no, timi lakhi ye alhoayeh lono, pa ye akimi shaghi no mu pa lo lo ye akhine me bingi thingi ye, Leshele 51 aro 5 lo David ne pike. Nie iza polo, mishi ke lono nie akhine lono punoi, aji lono no ye, aza polo no hu tüpüzü no ye akhine mike. Rom 3 aro 23 no, timi kümtsü akhine shive. Ipu Alhou ji kuvu lono kuto süve. Te ono no alhoayeh lono, akhipichima isho mo das kive mo, timi sasi kichire mto mo. Ipu, iko no akivi miri shaghi no mu, no ghi ololo ye, akhine ji tipau ye, apu lono aza lono, Adam lono, lono ighi keu tipau lono, chechenike te ono, no ye akhine tipau ye, kishi püzü shi kim thenenike. Kishi pu akhine küküchü tipau ye, thunla ngi no khashi kinshai. Rom 5 aro 12 la, hili hi, timi lakhi vecheo no aye khala akhine ilo ghive, tete Adam vecheo no pengike. Eno pa akhine no akithi sasü ighi. Ikehu timi kümtsü shou akithi ghuve. Kungu timi kümtsü akhine shiveke. Adam no Eden ghutla khine shakelo yum no netle khale shi. Netle khale shi. Ikemu kushkeo no nie Adam vecho na khina baye, timi ikwe ikemi kümtsü aji lana, apuji lana, azaji lana, akhine ji tipau lono, ikipe panki uno, Adam khine vecho no akithi, Adam khine vecho no ighi pola khine, ena khine vecho no ighi pola Adam lono Mosa kutolo akithina thasile ipi Romans sa lana pipanke. Te ono Rom 6 aro 23 lana tino, 6 aro 23 lana tino, akhine jime ye akithi ke. Ikemu Alhou no Nimpeu Jisü Khristo vecho no aghotsükeu ye, lhokuta khike. Nye. Romans 3 aro 23 la, Romans 6 aro 23 lana tino first sentence tino akhine jime ye akithi. To. Ikemu Alhou no kümsa ko khaplu lhokuta vecho no tsükeu ye Jisü Khristo vecho no tsükecho. Te ono nimghe thank you ye. No ye nie Ampeu no Eden la khine shimo. No Ampeu ye kukeno lakhi Adam toi ye khine shakimol vikemo aji lana ningkümtsü Adam ji lana ghi, alagha lana ghi, ni punsü no aji lana ghi ke ono, no ye akhine tipau ye, Jisü ji vecho no kumona pa ye, kütau khukimthe lukepu alaghi kütau kum kha ke. Adam vecho no khine shikeu ji tipau khine tipau ye, Adam atughu no Jisü, Adam akiniu no Jisü, Adam akiniu no Jisü, tauno Adam atughu no khine shivekeu ji tipau khine ye, Adam akiniu Ampeu Jisü hikeu ji vecho no shikimthe lukepu akangi tono, alaghi kütau kum kha ke. Rom 3 aro 10 keu no, timi lakhi no, amikuchomi kahai, amikucho shikemi kahai. Boge nigit lange. Te ono alhoayeh lana amikucho shipüzü, puka mosala mo, mikimo, ena, tamul pan, komu chimo ke ono me, kungala ona nika shiki kümtsü chaga ye, tiye self deception e penge, oli kyo pshikhan ke to. Te ono, tiye Alhou lo, Jisü lono khukimthe kütsü, khakulu, akhine kütsü tipa thulmani, Isaiah lo tsokopdi. Arapulana shebe, ni mikucho kümla, kümtsü ni khinlai kyu phinhe toike. Nono kyu kyu kümla kivi papu shaklo. Nono Jisü Khristo sasü Saul no Paul lhompila azkini vecho no Saul no Farasi mishipu khiche kyu kümla kivi je lipapu kyu kyu mla gina no Alhou na kütau no ojua kyu ijua kyu ye tiye ni khinlai kyu phinhe lakhi toike penge cho. Filthy rags penge. Te ono, akhine ipo shikimthe kyu ye Ampeu Jisü Khristo vecho likhi ne gina inke. Ningno Rom, sorry, Johan 8 aro 24 la ile hi, Ampeu Jisü na Juda mkov le pikeu thumlani. Nongu no ine pikeu pulumo. Eke ho tsala nongu no ini pulumo ye. John ta cha John kumti. Nongu ye, no likhi, no khinela na thive nani. So, no likhi, no khinela na thive nani. Ike pike toi alhai lana, aji lana, khini ike. Nono Jisü puluma ba no, o khini la tivena ni ana. Akümla kivi tipau shi jagana mo nono Jisü ji kholo, Jisü ji vecho no shi kimtam nona ba ye, akümla kivi shi ami islo, wo vena ni alhai ye mikucho tipau lo no ye. Ne, ni no rabai, Judami ko rabai ye, atsala lo uthu kitha kingshi ye lake. Ike rabai ba ke Farashim ba ngibe Juda na Farashim. Ina kha utha kya kingshi, pucho la kya kingshi, ne, avela kingshi. Ike mu Jisü ye pulam. To, Jisü ye pulam ke bu alhai lana religious duty. Ne, religious duty kena pa ye, tiye legalistic pa ngiche. Ina khana ku shima sakino. Ena pucho no ku shima sakino. Ena gana no ku shima sakino. Ololo ye, Alhou kighithi khalu keu kighithi ye kapzu. Nono shima sakeu ina khe avelo pucho. Tibo shichekeu tibo kabasü. Jewish rabbi kono Pharisee kono shichekeu atsala lo kutu takinti. Ikemu tiye, Jisü vechewo no shiakeu mopu, alhwaye mikucho, alhwaye ye zala no shiakeu tipa pesü, Jewish nko rabbi kene pe. Muslim kono alapulani, ne, alapulani, Jisü pulamo. Ikemu Muslim ko ye atsala lo kutu pungwa kene shanse. Khuvula kene shante. Jisü vula kene sha mono shi. Ikemu pana Allah vula kene shanse. Muhammad vula kene shanse. Ikemu ti alhwaye lono, timi lhwaye lono alhwa akeu tibo lhwaye tibo vechewo no, khabula ighinkeu ye tiye, Johan chighipdi aro chonam keu ta, Jisü ne keu no nya lagi, nya kucho, nya khipu, ivechewo kele ye, timi kumo apulo womle. Pana lagi ke, Jisü vechewo ke thakle ye. Alhwaye kikhi, alhwaye kivi, akhwaye kivi, ne, amikucho kiu kiu shagha namu, Jisü vechewo ke thakle ye, alagi kita kum khai. Ningu na Apostle Peter chikin le tula kino, atsüsü kholo anaye kishu. Ne, tsüsü kholo anaye kishu. Khalun kiu ye, timi gholo aye kitau chüpapa mo keto. Jisü na lau ye aye kita kake. Muhammad pul chekemi shagana, Buddha pul chekemi shagana, momu kiu kiu cheli pul chekemi shagana, Alhou tsana mutsumi she vekeu no, khalun kiu timi dolo Jisü na lau ye aye kitami kaye. Apostle Peter chekini, ningu no tibo, mutsumi she shi itine. Piketoi, Pharisee ko ye, akimla kivi, azikini, ibo, aye zalda ku shile kena, tiba kwa kamchi shiakeu, akimla kivi vechewo no, ku walo wonye pukapcha ki golo, Paul ku Saul shichekena, eno Damascus lana Jisü na pakupu, Gentiles nko apostle shivekena. Pana pa mpiu lono pana pa Testament tikeu no. Alagi tibo ye pahave keu lagi. Alhwaye mikucho lono shiakeu tibo ye. Tiye pahave keu lagi. Eno tiye alhola wolun keu lagi kuke. Chani ngo ti question na tu tibo ye ningu. Tibo kho kitle shivane. Ningu no question hiya kini thinkiu ye. Tisha ye. Alhou mikucho ye kishipu ithulu nani kea? Ne, Alhou mikucho, righteousness of God. Alhou mikucho ye, te ye kishipu ithulu nani te. Alhou mikucho ye, ningu no, Akiniu Corinthian pungu ajumkula kila lena mutsumi she ithulu nani ke. Kepi ithulu nani pa ye. Kristo ye akhine kahai. Ikemu Alhou no pa pesü akhine kulha vetse. Tisha nguno pa gholo kekhape akeu lono ningu ye Alhou mikucho kisa jelu pene ke. Theology mkolo iba kapasü imputed righteousness pa ngiche. Imputed abana pa ya noye ololo ya mkucho kahake. O mkucho ye kahake kemu, nono Jisü Kristo ikhilpu pulve kemtsa. Akipulve chono, noye Alhou no panu Jisü mikucho kapasü o mikucho shiva tsakeu. He kuta kichikipate. Nya mikucho kake. Ikemu ina Jisü Kristo ikemu kelo da, akipulve chono, nya mikucho shiva pi Jisü Kristo mikucho itsivike. Ike iba kapasü, divine exchange ete ye divine exchange. Ine ikhne khapusu bala ye. Ikela ikhne na pana ikhne pulve suku pana pa mikucho kapasü itile divine exchange. Ya kichikimo ka. Ike Romans, sorry, Galatian 3 ajo 13 keu no, Jisü Khristo no ayeza la angushi akeu kümtsü vekeo no ningu khitile luve. Tete, ayeza ye kote, Sinai lono chikeu, ayeza 10 gholo 613 ayeza isheli no vekeu. Ayeza tipau no akipi tsa keu no, püka kelo, shipu kelo, sala kelo, kitab chepu, khile kelo ye, te kok chepu, shikpum lapu shive kelo ye, nye kusho de. Ayeza kholo nye angushi shiva no shi. Ayeza kholo nye akipi shiva no shi. Ikelo ye, Ino ti angushi, axine tiba xapüsü, akipulu vecheo no Jisü Khristo lo Calvary Cross lo ikelo ye, pano pa mikucho kapa shi iko nave pu, itsüve pu, ixine uno, pano cross lono xapüsü ye nave shike. Ninguno Genesis 3, ajo 21 ishi tunlani. Alhou no Adam and Eve pama ighi no tighashi yikwa pesü aphimini mla no puve pepani. Abo tula Adam ngo Eve pano vekhive kida kushivete. Pama ye aphi ma pe mo kyu ithiveni shi, aghukule ithiveni shi. Kete axine uno pama nhe tsikha kheva tsana shi. Kele Alhou no kuala kha kheva tsate. Tighashi hekhe pu, tighashi iko tipau aiko lhapesü na Adam ngo Eve kuma puve ke. Kele tipau kikhe kote Calvary Cross lo Jisü Khristo no ikipu. Pano ghutla kina Alhou kubuji ghenguno timi kümtsü ghenguno agha kishu shive pu. Pa mikucho kapa shi ikujo akukujo akümza akeu tipau nave chike paniu che. Ike pya kete hipa kapa shi na imputed righteousness. Ino Jisü pesü iu shinkeu ino ikhel vekemtsa kungala ye I declare righteous. Alhou ni kithelo ye Jisü Khristo vecheo no niye amikucho shiva ipi shupheva tsake. Kitna Alhou mikucho kito. Alhou mikucho tipau, ino tipau kisa jelmana pa ye niye kunga ye iu shimlake. Ne, kunga iu shimlake. Galatian 2 ajo 21, kongu ayeza vecheo no Alhou lo achipiqalu kepu shiaye, Khristo no thivekeu ye adou ke. So, Mosa no ayeza 10 tsükeu, 613 keu, tipau pelu keu vecheo no timi ye Alhou lo achipiqalu ve mthelu kepu shiaghi ke ye, yekusne Jisü Khristo yeghi palo yeghinke. Pa yeghi pa dolo na thira che. Yekemu ayeza pelo aghina, alhaye mikucho na aghina mu, timi ye aji hipau lo alhaye lono inherited sin nature akeu. Adam Eve lono ipinza lono axine alhaye ino ighilpe pa keu tipau ye, Jisü ji vecheo no kumana pa ye khona mla, Jisü ji vecheo no kumana pa tipau shikimthe pe sü kemla ke. Ina, pula keu ye, te vethalwa kibe kemsai. Second Corinthian 5:17 tao no Bible lo keu no, hinguna lo ye timi khuno Khristo gholo shilva keno. Ne, shilva kena, pa ye lhokhi kithe shiva. Ino Jisü Khristo kipulu vecheo no kilo kemtsa. Pa mikucho kapa shi iko nave, ikukujo khine kümtsü ko nave tsü. Ipu timi lakhi akithe, lhokhi kithe lakhi, new man, new creation, ilolo kulhove sike. Ike ino Jisü Khristo mthake zuye niye, ilhaye lakhi chike, ilhaye lakhi chike, ilhaye kulhaye te, Adam lono vekhive keu ilhaye keu cha chike. Ikemu ino Jisü Khristo ikhil vekit kau ye, niye alhaye kini puwa ke. Alhaye atughu no Adam lhaye. Alhaye akiniu no aghungu kimthe, akhe kithe, alhaya kithe, timi kithe, Jisü Khristo gholono aghungu vecheo no, aghungu kimthe vecheo no isikeu kele ni alhaya kini shiva no cho. Ike alhaya kini tipau ye Calvary kutolo, I'm sorry, rapture kutolo. Na, rapture kutolo ni aghishi suna inke. Ashakhal tsala kutolo aghishi suna inke. Akau no Adam lhaya, akitheu no aghungu kimthe lhaya. Ike teo no Paul no pensi, aghungu kimthe kapasa lo lo chitoi lo pa kiu ye. Aghungu kimthe chitoi lo na pa ye. Ya, Adam lhaya ye, nkim pa ye pa ghoshi la mo si. Akipulu mishipu, hami ye. Ha, aghungu kimthe na ghoshi mo kiu. Pu kasala shipu kukena, akimki tsa bikyo piko kutubu, ile Christian mishipu pa ye, akimki tsa pe no bichege de gote, aghungu kimthe lo lo chimo ke kwa disna indiwa. Akau no akitheu, akau no alhaya kiu, khasile kiu, to ye chisna ke ton, Paul no Ephesian puari chita jemkiu no, aghungu kimthe kapasa, alolo chitoi shilo apiakeu ye, alhoku tulo alhoye kitheu kapesü akau shou aye pesü rapture kutolo hukuma sake. Momu nono kotsa no kha cheka shivingina no ye tipo kutolo tishi hunangecho. Ike, ishele ne ketei. Alhoye akau Adam nono ighi keu lhoye, akhine lhoye, hipau ye, nono timi kivimi shangnamu, na, akhwaye kivimi shangnamu, Hebrew ake do 10, ajo 10 le piu no, Hebrew 9 ajo 22 le piu no, without shedding of blood, there is no remission. Hebrew 9:22 la, aji kighi jimo kele ye, akhine kighi ithumlai. Old Testament lo ye ampe kümtsü, la ampe kümtsü. Akhine shive kemi kono, achine kile kela anye bheri amshite kino. Aji tiba gabar shikir seke. Akhine no no shi. Amo khono tagashi na buchege. Nono akhine shibe ke kapcho pulo tagashi lage ki thira nisi. Nipo jiba jibe la nisi. Te Old Testament nisi. Ipo akhine jibe le maka takle ye. Da ajibe le maka tala akhe khan ditum la. Ikemi te New Testament lo kushibate. Jisü na ghutla kina Alhou kubuji ghenguno, timi kümtsü ghenguno, agha shivae, Hebrew 10, ajo 10. Once for all. Ghutla kina Alhou kubuji ghenguno, pana akimthe ghenguno akimthe alelo pu. Pa jika pa sü, agha shive pu, pa shiküve pu, cross lana, hiye tavanye. Epikeu substitutionary death, züqho shi thikeu tipau ye, sufficient and perfect. Tiye mukümkha, eno tiye kupu külai keu kümla gho. Tipau pano Calvary lono chüvekeu khau ye ningu tiye, anye, bheri, amsü no ningu züqho shi akhine küzüma ke. Kongu Jisü ye, akhine ka, tuku tedi ka. Teono Johan 1 lo, 29 lo, tuno. Johan na Jisü jipu, jilo, Alhou nu bheriti. Aye kha khine khapsu venju ichene. Teko bende, ampeu Jisü ye, aye ilami, akhine mko kono pa ye Alhou nu bheriti shibzü, pano cross lo kuwe ke. O khine kümtsü, angshü kümtsü, akshü kümtsü, amizü kümtsü kha thane sha yoko pano cross lono puve ake ghenguno ite hiye no eno inye kushima sate. Ina pano akümla gho shi tsüve keu tipau ye. Ishele Romans 6 ajo 23. The gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Khakulu eno lokta khiye Jisü Khristo ghono tsüda ke ghono agho ke ghono alo kibisi hau ipi no no receive shiva ye o khine khevetsü o je kumalo yesüda eno noye le noye eno niye. O lhoye lhoye mikucho no kumopu, Jisü Khristo mikucho ena pau agha kishi kümla vecheono, akhine khevetsü, khala, teono ningu no itake Ephesian 1, ajo tsüngana keu no, redemption through the blood of Jesus Christ and forgiveness of sin. Jisü Khristo jivecho no akhine khire tsani. Jisü Khristo jivecho no khishilelani. Eno Jisü Khristo vecho no khakulu tipau ani kecho. Ye, nye khwana pipsamo kene kemo, aku kolo kumla mito muno. Le, aku kumla mito muno. No ye khalva kemo kya? Ipi nja ye. Ke te kishpu pilinja. Bida lhone chan tono. Ashaka talana lhone pe khajnanja. Akibla ki pagarinja, akibla loksa pacha yam ta ke depane tangemi. Shama ye Second Corinthians wa kin legi sheba. Khalunju tsalaye ishi. Ena Khristo ikhilunju tsalaye ite hike banasi. Kungal le chinyuk moke. Kungal le khatanyuk moke. Second Corinthians wa kin le pilo. Atsalaye ishi, ikhilunju tsalaye ishi, khalunju tsalaye ite, ite, ite. Kha yuk khi bolono. Ikemu asa khuye. Piyaksa ke dom ku kina ro chukina nye chene. Igola asa khuye pe chene. Ena putu tana mlabe pari ke jikilana asa khuchinge pe chene pe kuye kha kumne ke itsa. Asa khune kinju tsa. Ike. Hiye ningwa hiba kolanga abihü za kele ye tegamina do kibla shi. Anye dikiri chemiye, anye dikiri chem sapel chemo bi Bible na vai. Ina saipeu shibu. Ina yu khapulu giliga mutsumishem ta. Ina iki bulu pasum ta ye, ithu chege ko ye de kishibinja. Lai, kishibinja. Teguno, ishi yungno kubtsal ve kyu ye, atsa khoto ye, Alhou mikucho ye diye, Jisü Khristo gha kishive chono ngiu shilnenge. Ikemu, ni lhwa ye mikucho, akikhi, la, shikhi shikhi, la, tukutia kha kyo ighi bo khla kyu kyu, kaptsa chekna mu, te Paul na ketoi. Paye mthapu, azgin shichekim, pana Jisü Khristo ithive ket khana, pana pa chive she tipu, ikimla kivi tapto pu, shikubla ye tiba tsüzüke, ina Jisü Khristo ithive kemta. Ipke utoi, tsala khuana, iship tolo, akimla kivi, azkini, alhaye shakli kivi sho, tiba sho pukhi bebzü, kiwa nam shirnan kashi pukapta jagai, tie alho tsala ye kumokene. Tishi ghi khichekela, ashekela, ampiu Jisü kicheu lepnante, nye no khu kena mthai. Mathi tsinya rom ku, lakin lam ku kutla kete. Ikem Paul na kete. I know whom I have believed. Nye ino khu pulu chengene ni thai nye, aighi Paul na masa kecho. Khata thai, muchumi shei, avi hoi zumono, aighi Paul no, nye Jisü Khristo ye khaku. Paye mpiu, nye thive nom nye pa wolo vene. Te ono Philippian la kya rom kula kina Paul na kina site. For me to live is Christ and to die is gain. Ina kha kyo ya Khristo ona khan. To, ipu ina thive ye, ila shive ye. Kushi ona la ye. Thive ye ampe wolo vene shi. Ke dai ri pone thive ni, ithi masa kini. Tauna Alhou tsa hipa chulbe kini kam te khala kama yi shibene. Video aki lono kusho ma ke tolo. Ni na kila kila chanam. Alhou kibu kin ki kimena ni kum to shak ke shit benke. Alhou tsa hipa ka to shuk shal sajan ba. Tala kwa na subscribe mo ke na ga yi. Subscribe shi su penke no kosh kim tan. And hipa ka to share shi su kam aki shul benke. Ampe Jisü Khristo jin na. Iu ki kengwa kiring kapas nongqo kamtsala pipuani. Amen.